ໃນທຸກໆການກ້າວເດີນຂອງປະເທດຊາດ, ລະບົບເສດຖະກິດການເງິນ ຄືໝາກຫົວໃຈ, ເປັນສາຍເລືອດໃຫຍ່ທີ່ຫຼໍ່ລ້ຽງທຸກການພັດທະນາ. ກະຊວງການເງິນ ໃນນາມເສນາທິການອັນເຂັ້ມແຂງຂອງລັດຖະບານ, ພວມກ້າວເຂົ້າສູ່ບາດກ້າວໃໝ່ທີ່ເຕັມໄປດ້ວຍຄວາມຮັບຜິດຊອບ ແລະ ສິ່ງທ້າທາຍ, ເຊິ່ງບໍ່ພຽງແຕ່ຄຸ້ມຄອງຕົວເລກເທົ່ານັ້ນ, ແຕ່ຍັງເຮັດໜ້າທີ່ໃນການຜັນຂະຫຍາຍແນວທາງ ນະໂຍບາຍແຜນພັດທະນາເສດຖະກິດສັງຄົມແຫ່ງຊາດ ໃຫ້ກາຍເປັນຜົນສຳເລັດຕົວຈິງ. ພາຍໃຕ້ກະແສການປ່ຽນແປງຂອງໂລກ, ກະຊວງການເງິນໄດ້ກຳນົດເຂັມທິດດ້ວຍການສ້າງວິໄສທັດຍຸດທະສາດນະໂຍບາຍການເງິນຕາມທິດພັດທະນາສີຂຽວ, ເພື່ອຮັບປະກັນການເຕີບໂຕທາງດ້ານເສດຖະກິດ ຈະຕ້ອງຄຽງຄູ່ກັບການຮັກສາສິ່ງແວດລ້ອມຢ່າງຍືນຍົງ. ເພື່ອບັນລຸເປົ້າໝາຍດັ່ງກ່າວ, ກະຊວງການເງິນໄດ້ຕັ້ງໜ້າປັບປຸງບັນດານະໂຍບາຍເພື່ອຄຸ້ມຄອງ ແລະ ຈັດເກັບລາຍຮັບເຂົ້າງົບປະມານໃຫ້ລວມສູນ, ອັດຊ່ອງວ່າງການຮົ່ວໄຫຼຂອງງົບປະມານ, ສ້າງຖານລາຍຮັບທີ່ໝັ້ນຄົງ ແລະ ເປັນທຳ. ຄຽງຄູ່ກັນນັ້ນ, ການບໍລິການດ້ານລາຍຈ່າຍກໍໄດ້ມີການປະຕິຮູບຢ່າງເຂັ້ມງວດ, ໂດຍການສ້າງນະໂຍບາຍລາຍຈ່າຍໃຫ້ສອດຄ່ອງກັບທ່າແຮງທີ່ມີ, ຫຼີກເວັ້ນການຈ່າຍຟຸມເຟືອຍ, ໂດຍໄດ້ເນັ້ນໃສ່ການລົງທຶນໃນຂະແໜງການທີ່ສ້າງມູນຄ່າເພີ່ມ ແລະ ສົ່ງເສີມຜົນປະໂຫຍດໂດຍກົງຕໍ່ປະເທດຊາດ. ເພື່ອຕອບສະໜອງໃຫ້ທັນກັບຍຸກສະໄໝ, ກະຊວງການເງິນໄດ້ເລັ່ງຍົກລະດັບຫັນເປັນທັນສະໄໝ, ໂດຍການປັບປຸງບັນດານະໂຍບາຍຕ່າງໆທີ່ລັດຖະບານໄດ້ມອບໝາຍໃຫ້ ເພື່ອຄຸ້ມຄອງ ແລະ ຈັດເກັບລາຍຮັບງົບປະມານແຫ່ງລັດໃຫ້ລວມສູນ, ໄດ້ພັດທະນາລະບົບດິຈິຕອນໃຫ້ກາຍເປັນເຄື່ອງມືຫຼັກ ທີ່ຮັບປະກັນຄວາມຖືກຕ້ອງ, ໂປ່ງໃສ ແລະ ກວດສອບໄດ້. ນອກຈາກນັ້ນ, ກະຊວງການເງິນກໍໄດ້ສ້າງນະໂຍບາຍລາຍຈ່າຍໃຫ້ສອດຄ່ອງກັບທ່າແຮງບົ່ມຊ້ອນຕົວຈິງ, ສ້າງແຜນງົບປະມານແຫ່ງລັດທີ່ມີຄວາມຮັດກຸມ ເພື່ອເປົ້າໝາຍສຳຄັນຄື ຫຼຸດຜ່ອນການຂາດດຸນງົບປະມານ ແລະ ຫຼຸດຜ່ອນໜີ້ສິນສາທາລະນະໃຫ້ຢູ່ໃນລະດັບທີ່ປອດໄພ ແລະ ສາມາດຄວບຄຸມໄດ້. ການບໍລິຫານງົບປະມານແຫ່ງລັດໃຫ້ເປັນລະບົບທັນສະໄໝ ແລະ ລວມສູນ, ເພື່ອໃຫ້ງົບປະມານຂອງລັດໄດ້ນຳໄປໃຊ້ຢ່າງຖືກຕ້ອງ ແລະ ເກີດຜົນປະໂຫຍດສູງສຸດໃຫ້ແກ່ປະເທດຊາດ, ຍົກລະດັບການຮ່ວມມືກັບສາກົນ ເພື່ອເປີດປະຕູສູ່ໂອກາດໃໝ່ໆ. ທັງໝົດນີ້ກໍເພື່ອສ້າງການບຸກທະລຸຢ່າງຮອບດ້ານໃນການຄຸ້ມຄອງເສດຖະກິດມະຫາພາກໃຫ້ມີຄວາມໝັ້ນຄົງ, ເຂັ້ມແຂງ ແລະ ບັນລຸຄາດໝາຍແຜນພັດທະນາເສດຖະກິດສັງຄົມແຫ່ງຊາດຢ່າງສະຫງ່າງາມ.